Sa lơn lơn ai. Na na sau ku ngai hơi tui chả có thắt. Sau năm. Nó là bộ bộ nó hoa nó thơm chứ. Sau này ta đây hưu đây ha. Hưu nhá. Thì dụ em mua chai hoa ninh đây này. Bảo kê sau đó. Chai. Chai quay. Yơ hâu quẹt sông tăng. Sa rê krê băt. Mâu ba. Sa lô sau lô prê nè. Gĭt nè. Tăng ơt nè ta ta. Sau sau. Tăng ơt nè ta ơi. Tăng ơt ăn mi nè sa nè. Ndơ sa mâu nè. Kia tăng yă. Sa krê sa băt. Ntê pe sau tô lêng kuăl lăng ta ta. May răn ti kơ yơ sau chớ pe na ta hụt. Gĭt ai gĭt lĕ gĭt lĕ pich hêng mta phai bơ. Bơ tơ. Ăn ăn ndeh rai ndeh ăn hơ rai hơ mô yơ mi nê. Ê là. Đớp. Thực hiện tơ. Ta phải tiêm kệ kệ. Qua ớt. Ayo chứ. Đây, chai Ê là chai Noel, ya. Nây, ănh có. Anh chọn một cái khăn có tiêu cho mày đó. Ănh đang nhớ, na tiêu nè, may pa si siak ni na. May khla, tiêu mi bên đây hả? Ayo, chi yô. Đi qua kon nây. Ui. Mô pa têm kah têm ơi. Ayo, chi nhớ. Sa rê krê jơ băt. Ba kei may mê na na bơ ngra da. Gâp neh đâu nhá. Rưỡi này là sa đâu nhá. Sa để gâp pin em đâm mà sa Ănh sa hơi đừng ănh cứ là oi ta, ănh em ăn là tay ôi, là heo. Nha. Kinh kinh á, ma bao oi mvua ya hả? Đi sụp chả mà hả? Gĭt nô na ma teo, ôi ka teo đăng na to. Ăk na môt ăk. Sa bôm bơm ănh tâm na ănh, amon kon sau. Ê là. Ê là.